Dit ken wat uur fuar di. Mesken uur jaa nü di Baan becht. Da tört em ek muar me Wain ofstair. Da kumt em waker jens hen en weđer. Jaa, Oom. En skel wü jens en Dochter brük, da es dit ek muar sa lung, om jer hi kum ken. En Toch wiar fiin. Ach, Inge, wat forstaanst dü fan sok Saaken? Em skel ek aliining me di Tir, em skel di Tir en litjet fuarüt wiis. Ik sii man, di Toch kumt. Ik mut et jaa weet. Ik wiar me di Deputatsjoon, me di Regiaring ön Sleeswig. Jaa, Söören mut et weet. Hi wiar me di Regiaring. Söören heer jaa sa fuul Aulechnis her. Ik sen man bluat en ual tumpig Kööks, man dit weet ik wes en seeker. Diar kumt wes fuul Bauräte, Technikers en hok wes muar. Diar falt wes en seeker wat bi of. Hiir jens, Gret, ön Kööken, Keler, es ales Strek fan di Ring? Jaa, wes en seeker, diar want er nönt. Möaier, Enaier, Henaier, Totzkollen, Kual, Bruar, Aast, Böter, Böken, Aast, Bolski. Hual āp, hual āp. Oha, di Tir lapt mi wech. Ik skel jit aur tö Strönwērev, wü dit Wrak, wan ik mol bi wiis. Ik wel ek tö leet kum. Diar en Freizeit jer di Piip jens. Jaa. Gret, ik brük jit Sigaren fan di Kraam. Bring me. Dai. Jens! Hat es dach aur Tir. Fuar di uur dach lungsom Tir. Man deling es dach Strönauktsjoon. Büürfööger en Amtman wiar uk al hiir tö Medönern. Ja kum achterön tö Naachtert. Hiir jens, Inge, sa gair et ek fiiđer me üüs. Din Oom, Söören Kröger, staant et ön Wai. Hat es dach gaar ek nörig, höm tö fraagin. Dü sket ek muar fuar höm slaawi. Hat ken rocht wiis, man dü best dach al mündig. Litj Jens, hat skel noch tö rocht kum. Me Ach en Krach mut ik ek üt sin Hüs. Wan min Aalern dach jit lewet, sa sörigt er üđers gur fuar üüs. Min Putji, hiir jens, dit saist dü ark Mol. Dit saist dü ark Mol. Ik sen Bifööger, haa Hüs en Lön, Ütkumen, Iinkumen, man niin Wüf. Din Oom es en Klookskiter. Man dat wat tau töhop hiir, sa fiir lingt sin Klookhair ek. Naan, üp mi jert min Oom ek. Sii ik en Uurt, da sair hi, ik sen jaa man en dum Ding en wiar wel knap drüch achter Uaren. Min Putji. Man ik skel streewi. Amtman en Büürfööger sen aur Dünem, om eeđer di Plaanten tö lukin. Om Klok hualev 3 wel wü me di Auktsjoon bigen. Ik skel man luas. Achterön snaki wü fiiđer. Faarwel. Faarwel. Faarwel, min Jens. Faarwel. Net tö'n om Hals tö bringen. Dit es beeter üs me Graffer. Dit es tüchlich en Rok. Gurdai. Inge, dü heest deling wes en drok Dai. Sa fuul Lir ön Tērp. Ja kum eeđer di Auktsjoon uk dach jaart. En Glees fan di smakt sa gur, Inge. Dü best en Smichler, Boy. Gurdai, Oke. Na, set om. I wel wes en Puns haa? Jo. Man extra me neuen Tschüssbuch. Nummer 550, Planken, 58 laufende Meter, 50, 51, 53 Mark zum Ersten, 53 Mark zum Zweiten und zum Dritten. Hoken wiar't? Ah, Knüten. Di Strönauktsjoon flauet al of. Di Planken sen tö Jen. Dit Brenholt kumt. Dit Wrak kumt jaa töleest. Di sölring Fuurlir, wat di Strönnumers koopi wel, sen al aartig mesgünstig üp arküđer. Mut ens luas, jer di Strönauktsjoon tö Jen es. Haue, haue, ha. Sa fuul Kooplir. Fan Huađer en Hüsem sen uk jir. Ja gön di Sölring dit Holt ek. Inge, heest dit me fingen? Blaik en Kual fan Muasem wiar bi jaar Hingst en saag, dat diar en Knet ön di Tiider es. Man sawat mut bi en Uastring ek fuarkum. Naan. Naan, hoken dit jert. Uu ja, bispreeken aur di hiili Tērp. Döör di Knet skel di Hingst. Ik liiv, di Hingst wiar klooker üs ja. Döör di Knet skel di Hingst, of hi wel of ek. En Knet ön di Tiider. Ja blamiari jaa di hiili Tērp. Gur Dai. Gur Dai. Dit es jaa och sa makelk, tau. Ik sii jaa, diar es wat luas ön Tērp. Di Möheiers dan, diar kumt seeker ek wat tö Weertshüs. Hi böstert di Dünemer ap en dial, en di Tung hinget höm fiir üt Hals. Jaa, hi markiaret Diensteifer. Wiar jir sa fuul hoog Lir sen, teenkt hi, hi ken en wit Fut maaki. Sa, wü skel luas. Ik haa mi nü me Kolt of en Weeter fan min Staapel skrewen. Dit Holt skel tö Wain. Ik hööpi, i haa niin Knet ön di Tiider. Jaa, i skel man luas me juu Wain. En ek olter lung teev, dat di Flör juu ek faat fair. I skel deling jit tö Tinem. Faarwel. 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 Sa, ik mut nü tö Kööken. Ja kum jaa bal altermaal tö Nachtert. Söören, hi es jaa riin üt di Tüüt. Wan di hoog Hēren kum, da springt hi üs en Kakerlak. Dit dö man, Gret, ik flii di Staaler. Gur Dai, Gondel. Heest en Kop Kofi fuar mi? Jaa wes. Ik haa jüst me Jens snaket. Hi heer jaa deling en drok Dai. En da di Ofreekning me di Tol. Ik weet ek, of Jens deling jir kumt. Söören Oom sjocht höm ek hol'. Ach, ek di Mur faal let, lef Inge. Kum, seet di jens hen. Ik sen Büürföögers Wüf, en ik wel, dat et en jung en nii Paar ön Tērp jeft. Also, Strönauktsjoon en Ütbring. Man diar sen jit olterfuul Grööwer twesken. Oom Söören en Jens ken jam ek fuar Oogen se. Inge, fortel dach jens. Hur staant et da me Jens en me di? Wet dü höm en Helper wiis? Luki jens, dit hiili Tērp meent, dat di Strönfööger en Wüf bi Sir brükt. Wel, hol' inoch, sa hol'. Wiis sa gur, jir es din Kofi. Fuul Dank. Dit dēr mi liir, Gondel, ik skel tö Kööken. Man ik sii Gret Biskiir. Jaa, dit dö man. Ali Daagen kumt jaa uk niin Amtman tö Söl. En jest rocht ek tö List. Naan. Ach, gur Dai. Jaa, wat ap üp Söl Piđersdai of Pingster es, es jir ön Tērp di Strönauktsjoon. Jaa. Große Ereignisse werfen ihre Schatten voraus. Gur Dai, Gondel. Welkemen. Gur Dai. Söören, dü best jaa riin ön hooger Regioonen. Jaa. Di Amtman mut dach wat haa, wat höm jir henbringt. Of hi di Strönfööger ek rocht truut? Wan diar man nönt achter es. Dat hi höm üp di Finger luki wel. Diar kām di Haas üt di Halemtot. Sa es dit Logenskern. Söören! En wan di Regiaring en iarwürdig Man, mesken mi, dit Amt dēr? Man Söören, wat heest dü da töögen di Strönfööger? Dit es dach en jung, fain en forsch Gast. Jens skel sin Fingern fan min Inge hual. Min Bröđer wiar Inges Stiipfaađer, en wü haa niin Blörfrinjskep. Ik sen jüst eefens 50 Jaar ual. Wan ik ek sliip ken en ön Taachten lii. Di Malöör faart jest ön Tocht. Sören, dü heest dach wes wat üđers om tö teenken üs di Tochten. Man sent Inge ön Hüs es. Min Man, di Büürfööger, heer di Amtman tö Uurt fingen. Di Baan kumt, dit es nü wes. En diar uur uk sa wat üs en Weertshüs brükt, wat em Restauration of Hotel neem ken. Ik jert diar uk wat munkelin fan en Aptochtönstalt fuar Skruken. Tja, ik sen jaa Weert en Hotelier. Di Gaawen haa ik, en uk di Positur. Wan di Baan kām, da maast ik min Weertshüs al Hotel of Restauration neem. Sjochst dü? En da heest dü niin Tir muar en frii en jung Faamen. Sören, dü best dach üüs Weert. Me Piip en Borel bifriit. En dü heest din Geschäftsrücksichten. Me en jung Wüf must dü aler weđer rooki of drink. Din Nöös bigent jaa al me di Abendröte. Ik dö jaa binai, üs wan ik set. En min Piip skel ik uk haa. Oo. Jaa, en Plaats jit ofter drink. Ofter miarems, ofter medais en ofter injems. Jaa, en uk din Geschäft ken en persönliche Umstellung nöörig maaki, wan nü di Baan tö Tērp kumt. En da heest dü uk niin Tir fuar en hoog Amt. Hat sjocht dach uk fuul beeter, wan dü sa üs Restaurateur of Hotelier sa fuar di Düür stönst en da tjenst dü din Zigar ön. Jaa? Sa, nü haa wü ales üp Streek. Di hoog Heren ken kum. Ach, Inge, dü best jaa sa'n deeg en flitig Faamen. Wan nü di Baan kumt, me al di Bauräte en Technikers en Baanmeisters, kum ja wes en seeker uk tö dit Frachten. Oo, diar uur nönt fan. Inge es en Söl'ring Faamen en niin Spötji fuar didiarem Bidriif. Oom, nemen fraaget, hurdeling dit om min Hart bistelt es. Dit es gans üđers. Hi lewet diar gans üđers. Ach Got. Hat es dach uk ek net, wan üüs litj Inge di Waal stönt. Ach, en lent dach üp wat jens. Gur Dai. Gur Dai, Gonne. Gur Dai, Jens. Gur, dat dü kumst. Wü snaki jüst aur Sörens Restauration en sin Tökumst üs Hotelier. Jaa, ik haa uk me di Amtman snaket. Hi kumt uk jir tö Nachtert. Man hat uur wat leet. Hi skel jest me di Man of di Baan forhaneli. Jaa, jaa. Ik sen riin niisgirig, hurdeling dit wel gung mai. Di Amtman heer mi iinseet. Ik sen nü di Man, wat di Koordination maaki skel. Ja brük uk Sliipstairer fuar di Technikers ön min gurt Hüs. Jaa, sjochst dü? En diarfuar brükst dü en Wüf. Diar skel sa fuul biraiet uur, wat fremer Tiinstfaamner ön Kööken ek ön Reeg fo. Jaa, Gonne. Ik haa uk al bi di Amtman min Hart ütskoret. Dü weest dach, diar dit Hart fol es, laapt di Mür aur. Fordori, Jens. Dü heest bi di Amtman diar aur snaket? Nü jer ik uk noch, wat jir spölet uur. Sören, ik gung jir ek deling üt, jeft en nii Paar ön Tērp. Inge skel deling höör Brirman Jens fo. Beeter tört üüs gaar niin haa. En dit must dü dach nü uk iinse. Dit must dü dach nü uk iinse. Di Tērp brükt di Baan. En Jens brükt en Wüf. Ik wel uk ek muar jens me Inge wiis. Hat uur langsen swaarer, om di rocht Uurt fuar Sören tö finjen. Ön fuul Jaar sen wat me arküđer jens en ken dach ek tö Streek kum. Dit es nü jens sa. Dit es Wārels Loop. En wan wü ales diarfuar dö, dat di Baan kumt, da bringt et uk fuar di dit Jil en Lek ön Hüs. Jaa. Ik liiv uk, di Hemel kām üüs tö Help me di Baan. Üüs Tērp kumt noch sa rocht tögang. Diar kum wes uk Baadelir en bliiv en paar Weeken aur Somer. Sjochst dü, Oom, dit ken dach din Gimüt biteemi. Na, da man schön. Inge skel höör Jens haa. Gret, haali en Borel me sölwer Hals üt Keler. Di Dai es jir tö Jen. Wü haa dit Lek dach faat fingen. En wü hual di Paar jir. Hat es dach beeter en frii ön jung Jaaren. Jaa, en diar dit Lek heer, di gair me Brir tö Bēr.